बरसात में हमसे मिले तुम सजन, तुमसे मिले हम बरसात में। अरे मुनीम, अरे मुनीम, तन्ने कितनी बै कह दी, तू यो गाणा मत गाया कर। तू यो गाणा गावे ना, जो मेरे दिल में न्यू न्यू हो जाए। ओहो सेठ जी, हाँ। थारे दिल में के न्यू हो जाए, मेरे भी कुछ न्यू न्यू हो जाए। आजा, आजा मुनीम, आजा, आजा। तू कित मर गया था? ओहो सेठ जी, मैं तो थारे वास्ते अखबार लेने गया था। अखबार लेने गया था? हाँ। अच्छा, बैठ जा, बैठ जा। मुनीम, हाँ जी। ये इसमें तो भाव पढ़ के बता मन्ने, भावां का क्या हाल सै, बता। हाँ जी, लो, भाव लो, या के बात। हाँ, बता। ए, ये लो जी। गेहूं के भाव चढ़े। के कहा? गेहूं के भाव चढ़े? हाँ जी। अरे मुनीम, मजा आ ग्या, जी सा आ ग्या। न्यू करे, हाँ। सारे गोदामां ने फुल कर दे। फुल कर दूं? फुल कर दे। कर दिए समझ लो। हाँ, और देखे, गोदामां ने भर के और इतने बड्डे बड्डे ताले ला दे। इतने बड़े बड़े ताले ला दिए। हाँ, इन चोरां का किमे नहीं बेरा। बल्लू समझ लो, ताले लाग गए। लाग गए? लाग गए, लाग गए। ठीक। आगे सुनो। आगे पढ़। सरसों के तेल के भाव चढ़े। के कह्या? सरसों के तेल के भाव चढ़े। सरसों के तेल के? हाँ जी। अरे मुनीम, न्यू कर, सुन, अपने 650 ग्राम की बोतल आवे सै तेल की। हाँ जी। उसने भर के भर दी। अर उस पे 1 किल्ला का ठप्पा ला दे। न्यू समझ लो, ठप्पा ला दिया। वाह सेठ जी, वाह। न्यू करे। हाँ। यो काम घणी होशियारी तै करना सै, किसी ने बेरा ना पाटे। घबराओ ना। ठीक सै। इसा गुपचुप कर दूंगा, बेरा ना पाटे। आगे पढ़ तू, आगे पढ़। लो, आगे लो। हाँ, सुना। और जी, छोटी इलायची उछली अर लौंग गिरी। के कह्या? लौंग गिरी, छोटी इलायची उछली। लड़की उछली? अजी ना। तो फिर? छोटी इलायची उछली। छोटी इलायची उछली। रे मुनीम, मन्ने सोच्या कोई लड़की उछली। ओहो, सेठ जी, थम एक बात बताओ, हाँ। लड़की कोई गिंडी या फुटबॉल सै जो उछलेगी? हैं? अरे बता, ठीक सै, तू छोड़ इन बातां ने, इन बातां ने छोड़। अरे भाई न्यू बता, वै जो इसमें वै छोरियां के भी ब्याह के विज्ञापन आवे सैं रे मुनीम? हाँ जी, हाँ। अरे वो ब्याह के विज्ञापन पढ़ के सुना, इन बातां के मार गोली। थमने तो मेरे जी की बात कह दी। हाँ, ब्याह के सुना। आ लो, आ लो, लो जी। हाँ। एक क्षत्रिय कन्या के लिए, हाँ। क्षत्रिय कन्या के लिए हाँ। सुयोग्य वर की तलाश। अच्छा। दहेज में धक्के। दहेज में धक्के? हाँ जी। अरे आगे पढ़, इसने जाण दे, आगे पढ़ तू। आगे पढ़। हाँ, आगे पढ़। एक पंजाबी कन्या के लिए सुयोग्य वर की तलाश। हाँ। पिता पुलिस में थानेदार। ठीक है यार। पुलिस में थानेदार। थानेदार? हाँ। अरे छोड़ दे इसने, छोड़ दे, तू आगे पढ़, आगे पढ़। आगे पढ़। ये थाणेदारां का कुछ नहीं बेरा, दो दिन पहले क्या हाल करा था तेरा मेरा, भूल गया? हाँ, तू यार इसने छोड़ दे। छोड़, आगे पढ़, ओ। छोड़ दिया, छोड़ दिया समझो। हाँ। आगे लो। एक ब्राह्मण कन्या के लिए सुयोग्य वर की तलाश, पिता मिलिट्री में मेजर। अरे तेरी की, यो कदे थाणेदार, कदे मेजर। अरे मुनीम, यो मेजर पहले तो मारेगा गोली मेरे अर फेर मारेगा गोली तेरे अर दोनां ने मार के सारे कुणबे ने खत्म कर देगा। आगे चल तू, आगे चल, छोड़। आगे चलूं? हाँ। लो। अरे मुनीम, वो कालिया नाई कई दिन हो गए दिखाई नहीं देता, कित मर गया? वो मेरे ते 100 रुपये ले गया था। अच्छा। अर नू कहू था के सेठ जी, थारे ताईं इसी गुलगुला बरगी बहू देख के ल्याऊंगा, मन्ने किराया दे द्यो। ओहो सेठ जी, थारी है ना, हाँ। बहम करण की आदत नहीं जाए, हैं। कालिया नाई का बहुत बढ़िया छोरा सै। न्यू समझ लो, आए ना आया सा। हाँ। जय हो सेठ जी की। राम राम सेठ जी, राम राम मुनीम जी। अरे राम राम नाई के। अरे राम राम, राम राम सेठ जी के बच्चे, कित मर गया था तू? सेठ जी, मैं तो थारे ई काम ते गया था। अच्छा। बस न्यू समझ लो, एक गाम ते दूसरे गाम। रै नाई के, दही डाट, भाग्या जान रह्या है के घर जावेगा, हैं? सेठ जी, हाँ। हांडते हांडते लिबर्टी की चार जोड़ी चप्पल तोड़ दी। ओहो, सेठ जी का एक काम करो। हाँ। इस नाई के ने है ना, क्या तो गोरक्षक जूते दुआ दो। अच्छा। और क्या इन्हें है ना, टायर वाली चप्पल दुआ दो। अच्छा। और जे उस पर इसका काम नहीं चले ना। हाँ। तो इन्हें खड़ाऊं दुआ दो। हाँ मुनीम जी, इसने खड़ाऊं खड़ाऊं दुआ दो। खड़ाऊं। हाँ, या बात। ये तो मैं खड़ाऊं दुआ देंगे। इससे न्यू पूछो किमे बात बनी कि ना बनी? ये न्यू बता, के करके आया? किमे बात बनी? ये बात बनी? सेठ जी, हाँ। बात क्यों ना बने थी? कालियो नाई को गयो तो। कालियो नाई जावे, बात ना बने? अरे वाह रे नाई के। अरे वाह भाई, वाह भाई नाई के। अरे नाई के, तू न्यू बता, वा छोरी किसी सै? अर किमे लेन देन की बता दे। जी सेठ जी, छोरी के सै, खांड का महल, परी सै, करोड़ां की मालकन सै, करोड़ां की। के कह्या? घोड़ां की मालकन सै? अरे मुनीम, घोड़ां की कोना, करोड़ां की, करोड़ां की मालकन सै। ओहो, मैं न्यू जाना अक किते घोड़ां का तबेला चलाती होगी। हाँ, नाई के, और बता के ने, छोरी देखण दूखण में किसी है? सेठ जी, हाँ। एक बार सावन में झूला झूल रही थी। अच्छा। अरे झूलती झूलती का जरा सा पैर फिसल गया। लचक सै, बाकी सब ठीक सै। अरे नाई के, अरे नाई के, न्यू क्यों नहीं कहता लंगड़ी सै लंगड़ी? अरे मुनीम जी, तू डट जा, दही डाट ले, वो भी चलेगी। लंगड़ी चलेगी? हाँ, लंगड़ी भी चलेगी। ठीक है। हाँ, किमे और बता नाई के। सेठ जी। हाँ। वो एक बार पाछे ने माता की बीमारी चली थी ना? हाँ, चली। हाँ, चेचक की। हाँ। उसमें उसकी एक आंख चली गई। थोड़े से चेचक के निशान सै, बाकी सब ठीक सै। रै नाई के, रै नाई के, तेरा सत्यानाश हो जाए तेरा। रै मैं यूं कहूं, लंगड़ी वा, रै काणी वा, हैं? अर उसके मुंह को होरी चीचड़ा पंचायत, अर ऊपर तै यूं कह सै बाकी सब ठीक है। अरे के खाक ठीक है? अरे मुनीम, अरे मुनीम, चुप हो जा, चुप हो जा, चुप हो जा, दही डाट ले। अरे उसका मेकअप करवा देंगे। मेकअप करवा देंगे। हाँ, ब्यूटी पार्लर धोरे मेकअप करवा देंगे, बिल्कुल ठीक हो जाएगी। ठीक सै, फिर ठीक सै। हाँ, और पूछ लो किमे तम। हाँ, और किमे बता नाई के, और बता के। हाँ। सेठ जी। हाँ। जो वा हंसे सै ना, तो फूल से झड़ते होंगे। थोड़ा सा दांत बाहर, बाकी सब ठीक सै। ओहो नाई के, न्यू क्यों नहीं कहता डाकण सै डाकण? अरे तू चुप हो जा, बिगाड़ेगा काम ने, चुप हो जा तू, मुनीम चुप हो जा तू। अरे दांत की कोई बात कोना, दांत तै डॉक्टर धोरे ले जाके अर तार कसवा देंगे। अर तार कसते ही सारा जाबड़ा भीतर। ओहो, हाँ। सेठ जी, तुम एक बात बताओ। हाँ, बता। उसका जाबड़ा सै अक पाकिस्तान का बॉर्डर, जो तार खिंचवाते भीतर हो जाएगा? मुनीम जी। हाँ। तम मेरी बात सुनोगा? हाँ, सुनूंगा। गाड़ी ना। आ जाने। हाँ, बोल। मुनीम जी, तम क्यों मेरा बीच में भांजी मारने लाग रहे हो? भाणजी मारूं को? अरे, मन्ने तो कदे कीड़ी कोनी मारी, मैं किसकी भाणजी मार दूंगा? अरे भैरा बच्चा, अरे भाणजी ना, भांजी। मेरा मतलब सै, तुम क्यों मेरा काम ने बिगाड़ण लाग रहे हो? सेठ जी से जो कुछ भी मिलेगा, अपना आधा आधा। अरे नाई के, अरे नाई के, तू तो बहुत कमाल की चीज रे, मान गया भाई। सेठ जी। हाँ मुनीम जी। नाई का सै ना, नाई का। हाँ, के कह रहा है? यो न्यू कह रहा है जी, देखो आजकल सै ना क्या है, भाड़े घणे बढ़ गए। हाँ। हैं? अर इसने बेचारे ने किमे पीसां की जरूरत है। तम एक काम करो, इन्हें 5000 एक रुपए दे दो। के कह्या, 5000 रुपए? हाँ। रे मुनीम, घणे सैं, 5000 घणे सैं। ओहो, तो फिर न्यू करो। हाँ, बता। 200 रुपए दे दो। 200? हाँ। हाँ, ले, या तो दिखने वाली बात है। ले। ले मुनीम, ले। 200 रुपए दे दे। 200? हाँ, दे दे। दे दे। नाई का। हाँ, मुनीम जी। आ जा, आ जा। देख, बात सुन पहले तो। इस सेठ से पहला है ना, मेरे वास्ते ढूंढना नहीं पड़ेगा। चिंता मत करो मुनीम जी। ठीक है। ला। भाग जा, मोधू के। अच्छा, राम राम। सेठ जी। हाँ, कहीं गया ना, छोड़ आया? छोड़ आया मैं। हाँ, ठीक है।